Aklúnɔ Mawu nǔbǐwúkpétɔ́, mǐ dó kpɛ́ nú we. Mǐ ɖɔ susu nú nyǐkɔ towe, ɖó égbé ɔ́, a ko lɛ́ vɔ́ sɛ mǐ kplé ɖó xó towe wú, bɔ lě e mǐ ko ɖo kplɔ́n yí gbɔn wɛ ɔ́, a jlǒ ná lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔ mǐ dó gɔ́ ná. Bo wá nɔ kpɔ́ kpódó mǐ kpó. Bónú nǔ e mǐ ná hun bó ná xɛ nu ɔ́ bǐ, xó ɔ́ ní sixú nyí xó bó mǐ ɖɔ nú mǐɖée lɛ́ɛ hwɛ̌, có ná ɖɔ nú togun towe. É ka jɛ ayixa mǐtɔn mɛ hǔn, ní bó wa ɖagbe nú mǐ, bó mǐ bló ɖ'é jí, bónú nyɔ̌ná e nɔ kɔn dó mɛ e nɔ se xó towe bo nɔ bló ɖ'é jí lɛ́ɛ jí ɔ́, ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amɛn. Un jló ná flín nǔ ɖé lɛ́ɛ. Je voudrais rappeler certaines choses. Ɖo azǎn 15 ɖíe ɔ́, Le dimanche surpassé, Donc un ɖɔ un jló ná flín ɖě lɛ́ɛ. Donc je voudrais rappeler certaines choses. Ɖo azǎn 15 ɖíe ɔ́, Le dimanche surpassé, mǐ ɖɔ xó dó nǔ e mǐ ɖó lɛ́ɛ wú, bó ɖɔ lé mɛ ɖé kún ɖó nǔ ɖě ó. Nous avons parlé sur les biens matériels que nous avons et nous avons dit que personne n'a quelque chose. Nǔ wegɔ́ e mǐ ɖɔ ɔ́, mǐ ɖɔ lé Mawu wɛ nɔ ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n, bɔ mǐ nɔ dó wa nǔ e mǐ nɔ wa, bɔ é nɔ ná mǐ acɛ bɔ mǐ nɔ nyí nǔɖótɔ́ é. Deuxième chose, on a dit que c'est Dieu qui nous donne la force, les capacités de faire ce que nous faisons pour pouvoir réaliser les choses que nous arrivons à réaliser, ou bien des choses que nous arrivons à avoir comme biens matériels. Bɔ nǔ atɔngɔ́ e mǐ ɖɔ ɔ́, mǐ ɖɔ lé ényí mɔ̌ wɛ hǔn, mǐ nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ nǔ e Mawu sɔ́ dó así nú mǐ lɛ́ɛ tɔn. Nous avons dit, par conséquent, nous sommes alors les intendants de Dieu. Bɔ mǐ zé gbeta bó ɖɔ lé mǐ ná nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ nǔ e Mawu sɔ́ dó así nú mǐ lɛ́ɛ tɔn. Et nous avons pris l'engagement d'être des intendants de tout ce que Dieu nous a confié. Azǎn 8 ɖíe ɔ́, mǐ mɔ walɔ atɔ́ɔ́n bɔ è ná nǔ ná ɔ́, é nɔ nyɔ́ Mawu sín nukún mɛ. Cinq façons de donner qui plaisent à Dieu. Dimanche passé. Bɔ walɔ atɔ́ɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖɔ lé è nǎ ná nǔ Mawu, bónú é ná nyɔ́ Mawu sín nukún mɛ alǒ nǔ e ná Mawu bɔ é nyɔ́ nukún tɔn mɛ ɔ́, ɖě é nɔ cí lɛ́ɛ ɖě ɖíe. Lorsqu'on donne quelque chose à Dieu, avant que ça ne lui plaise, voilà la première manière. Voilà une manière. Voici quelques façons. Voici quelques façons. Nukɔntɔn ɔ́, nú tagba tɛ ɖo mǐ jí gbɔn ɖěbǔ ɔ́, mǐ ná nǔ ɔ́, Mawu nɔ yí, bɔ é nɔ víví n'i. Malgré nos difficultés, malgré les peines que nous traversons, quand nous donnons à Dieu dans ces conditions, Dieu approuve cela. Nǔ wegɔ́ ɔ́, mǐ ná wá tɛ jɛ hɛ̌n klókló ɔ́, bónú ɖo hɛ̌n ɔ́ mɛ ɔ́ mǐ lɛ́ ná ɔ́, é nɔ víví nú Mawu. Deuxième chose, même dans l'extrême pauvreté, nous arrivons à donner à Dieu. Dieu est content, Dieu agrée notre offrande. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ mɛ e nɔ ná nǔ bɔ é nɔ lɛ́ hú gǎn ɖě e sixú ná ɔ́ lɔ ɔ́, Mawu nɔ yí gbe ná, bɔ é nɔ víví n'i. Troisième façon, nous avons dit, celui qui donne même au-delà de ses possibilités, cela agrée beaucoup Dieu, cela réjouit le cœur de Dieu. Nǔ ɛnɛgɔ́, mǐ ɖɔ mɛ e nɔ hun alɔ bó nɔ ná nǔ ɔ́, é nɔ víví nú Mawu. Quatrième chose, nous avons dit que celui qui donne avec libéralité, avec générosité, celui-là fait réjouir le cœur de Dieu. Bɔ nǔ gǔdo tɔn ɔ́, mǐ ɖɔ mɛ e nɔ ná kpódó awǎjijɛ kpó ɔ́, é ná mɔ̌ ɔ́, é nɔ hun xomɛ nú Mawu. Et la cinquième façon de donner à Dieu qui réjouit son cœur, c'est de donner avec enthousiasme, avec grande joie. Ényí nǔ e ɖɔ wɛ mǐ ɖe káká tó jɛ fí din ɔ́, mǐ hɛn ganjí ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ lé azɔ̌ e nyí mǐtɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ní ɖó mǐmá ɖo nǔ e nyí agun sín akwɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bó ka lɛ́ ɖó mǐmá ɖo nǔ e nyí gbɛtɔ́ e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ sín ɖagbe, ɖě mǐ ná xo kan gbɔn ɔ́, mɛ e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛ yětɔn ná nyɔ́ é ɔ́, mǐ ɖó ná ɖó mǐmá ɖo énɛ́ ɖésú. Si nous comprenons bien les messages depuis le dimanche surpassé jusqu'à maintenant, nous devons comprendre qu'on voudrait bien que nous ayons une participation, que nous participions aux finances de l'Église, que nous participions aussi au bien-être social de ceux qui nous entourent. Azɔ̌ ɖaxó wɛ nyí mɔ̌hunkɔtɔn, azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ Mawu sɔ́ dó así nú mǐ. C'est une grande œuvre que le Seigneur nous a confiée. Égbé ɔ́, mǐ ná lɛ́ ɖe afɔ ɖokpó jɛ nukɔn. Aujourd'hui, nous allons aller encore en avant. Bó ná ɖɔ xó dó gbɛzán e Mawu nɔ dó ajɔ é ɔ́, nǔ ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ è nɔ mɔ ɖo yě sí. Nǔ ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ ɖíe bɔ è nɔ mɔ ɖo gbɛzán e Mawu nɔ dó ajɔ. Nú Mawu ná dó ajɔ mɛ ɖé ɔ́, nǔ ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ è nɔ mɔ ɖo yě sí. Aujourd'hui, nous allons parler de quatre caractéristiques du style de vie que Dieu récompense. Quatre caractéristiques de style de vie que Dieu récompense. Hǔn ényí ɖɔ Mawu dó ajɔ mɛɖé sín gbɛ, alǒ Mawu nɔ dó ajɔ mɛɖé ɔ́, mǐ ɖɔ kpo ɖɔ Mawu nɔ dó nú mɛɖé ɔ́, nǔ ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é hɛn ɔ́, è nǎ mɔ ɖo así tɔn. È sí mɔ nǔ sukpɔ́ así tɔn, amɔ̌ nǔ ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nǎ ba kpo ǎ. Si Dieu bénit quelqu'un ou bien si Dieu veut bénir quelqu'un, Dieu a l'habitude de bénir quelqu'un, il y a quatre choses. La personne peut avoir beaucoup de caractéristiques, hein, mais il y a quatre caractéristiques qu'on voit dans la vie de cette personne. Bónú mǐ ná dó nukɔn yi ɔ́, mǐ ná xa nǔ ɖo Kolɛ́ntinu lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé 2gɔ́ ɔ́, ta 8, xixa mɛ 5gɔ́ ɔ́ mɛ. Lisons 2 Corinthiens chapitre 8, verset 5. Mɛ ɖěvo ná ba Kolɛ́ntinu lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn, ta 16, xixa mɛ 2. Un autre cherche 1 Corinthiens 16, verset 2. Hǔn ná xa akpáxwé nukɔntɔn. 2 Corinthiens. 2 Corinthiens 8, verset 5. Mǐ ko xa énɛ́ wá yi ɖo azǎn 8 ɖíe. On a déjà lu ça le dimanche passé. Amɔ̌ ná lɛ́ xa. Je relis encore. Et non seulement ils ont contribué comme nous l'espérions, mais ils se sont d'abord donnés eux-mêmes au Seigneur, puis à nous, par la volonté de Dieu. 2 Corinthiens 8, verset 5. Deuxième verset. Donc cherchez ça en fon. Deuxième verset. Que chacun de vous, le premier jour de la semaine, mette à part chez lui ce qu'il pourra, selon sa prospérité, afin qu'on n'attende pas mon arrivée pour recueillir les dons. 1 Corinthiens 16, verset 2. Ok. S'il n'y a pas quelqu'un pour lire encore. Oui. 2 Corinthiens. 2 Corinthiens 8, verset 5. Yě bló hú gǎn lě e mǐdɛɛ lɛ́ɛ lin gbɔn é. Yě to sɔ́ yěɖée jó nú Aklúnɔ hwɛ̌, bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, gbɔn jlǒ Mawu tɔn gbla mɛ ɔ́, yě sɔ́ yěɖée jó nú mǐ lɔmɔ̌. Verset 2. Azǎn nukɔntɔn e ɖo aklúnɔzán gbla mɛ é tɛgbɛ ɔ́, mi mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná ɖe akwɛ́ ɖó vo lě e mi mɔ akwɛ́ gbɔn é, bó ná sɔ́ ɖ'ayǐ ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, bónú é má wá nyí hwenu e un ná wá ɔ́ wɛ è nǎ wá jɔ akwɛ́ ó. Amǐ. Ényí ɖɔ Mawu ná d'ajɔ mǐ jɛ́n wɛ ɔ́, nú Mawu ná d'ajɔ mǐ nǔgbó nǔgbó ɔ́, si Dieu veut nous récompenser réellement, Dieu va nous... Si Dieu va nous récompenser réellement, nǔ ɛnɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖó ná mɔ ɖo mǐ sí. Il doit voir en nous ces quatre caractéristiques. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ mǐɖée sɔ́ jó nú Mawu. Première caractéristique, on doit se donner soi-même à Dieu. Nǔ wegɔ́ ɔ́, mǐ ná hɛn mǐɖée, mǐ ná yí gbe, bɔ azɔ̌ e nyí mǐtɔn, bɔ é nyí nǔníná sín azɔ̌ bó nyí mǐtɔn ɔ́, mǐ ná bló. Deuxième chose, nous devons accepter, accomplir notre responsabilité de donner. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖó ná sɔ́ nǔ nú nǔ e mǐ jló ná ná é ɔ́, mǐ ɖó ná sɔ́ nǔ ná. É nyí ɖɔ mǐ ná wá kpowun bó ná sɔ́ nyi dó mɛ fínɛ́ kpowun wɛ ǎ, mǐ ɖó ná sɔ́ nǔ ná, bó ɖɔ élɔ́ ɔ́, un jɛ dɔ̌n ɔ́, élɔ́ wɛ un ja ná. Troisième caractéristique, nous devons apprêter ce que nous avons à donner à Dieu. C'est pas le jour ou bien l'heure de l'offrande là, on met la main dans la poche et quand on trouve quelques jetons là, on envoie ça dedans. Non, on doit prévoir ça et mettre ça à côté avant même de venir au culte. Nǔ ɛnɛgɔ́, ɖěe mǐ nɔ ná nǔ gbɔn ɔ́, ɖěe Mawu ɔ́ dó nú mǐ gbɔn, ɖěe nǔ ɖo mǐ sí gbɔn ɔ́ wɛ mǐ ná ná gbɔn. Selon notre prospérité. Et quatrième chose, nous donnons à Dieu selon notre prospérité. Mǐ ní bó lɛ́ kɔ bo yi akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ jí. Allons sur la première caractéristique. Hǔn mǐ ɖɔ ɖɔ lé, nǔ nukɔntɔn e Mawu nɔ ba ɖo mɛ e é jló ná dó ajɔ ɔ́, mɛ e sín gbɛzán é jló ná dó ajɔ ɔ́ sí ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, mɛ ɔ́ ɖésúnɔ ní sɔ́ éɖée sɔ́ jó nú Mawu. Donc la première caractéristique de quelqu'un que Dieu va bénir est que cette personne doit d'abord se donner lui-même au Seigneur. Bɔ nɛ̌ è ka nɔ sɔ́ mɛɖée sɔ́ jó nú Mawu gbɔn? Et comment se donne-t-on au Seigneur ? Nǔgbó ɔ́, è ɖo Mawu xó ɖɔ wɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ sɔ́ hwiɖé, sɔ́ gbɛ towe jó nú Jezu, sɔ́ gbɛ towe jó nú Jezu. C'est vrai, au cours de l'évangélisation, on dit : donne ta vie à Jésus. Énɛ́ ɔ́, xó wɛ nyí bɔ è nɔ ɖɔ, bɔ tínmɛ tɔn ɖé bɔ è nɔ ná mɛ ɖɔ lě lě wɛ è nɔ bló bó nɔ sɔ́ gbɛ mɛtɔn sɔ́ jó nú Jezu ɔ́ ɖíe. Oui, ça on le dit. Et les détails pour donner sa vie à Jésus là sont donnés. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná tunwun ɖɔ lé gbɛtɔ́ hwɛhutɔ́ wɛ n'i, é cí ɖiɖě e nɔ ɖa nǔ bɔ nǔ ɔ́ nɔ nyɔ́ ganjí bɔ è nɔ kɔn sunú d'é mɛ ɔ́ ɖɔhun wɛ. Chacun doit savoir qu'il est un pécheur. C'est tout comme si on a préparé un bon mets et qu'on y a mis une petite goutte d'acide, du poison. Du poison. Mawu sixú yí nǔwiwa gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn ǎ, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nyí hwɛhutɔ́. Dieu ne peut pas accepter les œuvres des hommes parce que tous ont péché. Ée mɛ bǐ ka nyí hwɛhutɔ́ é ɔ́, mǐ lín gǎn dó Mawu. Et parce que tous ont péché, nous sommes éloignés de Dieu. Bɔ Mawu sɛ́ Jezu Klísu vǐ tɔn ɖokpónɔ gé ɔ́ dó. Et Dieu a envoyé son Fils unique, Jésus-Christ. Jezu e ma hu hwɛ kpɔ́n ǎ é, Jésus qui n'a point péché, bónú hun tɔn ní mɔ tɛn bó kɔn nyi ayǐ. Pour que son sang soit versé. Hun tɔn énɛ́ ɔ́, é ná súnsún hwɛ mǐtɔn ée wá yi é, ée ɖo égbé, ée jǎwe sɔ é bǐ xwí. Et c'est ce sang de Jésus qui a coulé, qui va effacer nos péchés passés, nos péchés présents et nos péchés futurs. Bɔ bɛ̌ sín gbe énɛ́ gbe, bónú nǔ ká ná cí mɔ̌, mǐ ɖó ná ɖi nǔ ɖɔ nǔgbó ɔ́ nyí xó énɛ́ ɔ́. Et avant que cela ne s'accomplisse dans notre vie, on doit croire que cette parole est une vérité, est la vérité. Voilà, très bien. C'est pas une vérité, c'est la. C'est pas une des nombreuses vérités, c'est la, la, la. Xó énɛ́ ɔ́, é wɛ nyí nǔgbó ɔ́. Donc c'est la vérité, cette parole. Bɔ nú mɛ e ɖi nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, é zé gbɛ tɔn sɔ́ jó nú Jezu nɛ́. Et celui qui croit en cette parole, en cette œuvre-là, a donné sa vie à Jésus. Ka nyí énɛ́ ɔ́ kéɖé wɛ ǎ, hǔn a ɖo gbe ce se wɛ bónú a ma ko bló afɔɖiɖe mɔ̌kɔtɔn ǎ, nǔ nɛ́ nyí tagba ɖé ǎ. A ná dó kɔ do kpowun bó ɖɔ nú Jezu ɖɔ Jezu, égbé ɔ́, un se xó towe, bó byɔ́ ɖɔ a ní wá jínjɔ́n ayǐ ɖo ayixa ce mɛ. Un zé hɔn gbɛ ce sín hɔn tɔn gbo nú we, bó zé nyiɖé sɔ́ jó nú we, bó sɔ́ mì dó bló nǔ e a ba ná bló ná ɔ́ ná. É vɔ. Et ce n'est pas un problème. Si tu m'écoutes maintenant et tu n'as pas encore fait ce pas, tu vas baisser ta tête là où tu es et tu dis : Seigneur Jésus, je me reconnais comme un pécheur, j'ai écouté ta parole aujourd'hui, je me donne à toi, fais de ma vie ce que tu veux, écris mon nom dans le livre de vie. Hǔn énɛ́ ɔ́, é wá yi. Ní ɖɔ mǐ sɔ́ mǐɖée sɔ́ jó nú Mawu e xó ɖɔ wɛ è ɖe ɖo fí ɔ́, é lɛ́ hú gǎn mɔ̌. Ɖó gbɛtɔ́ gěgé tín bɔ è nɔ ɖi nǔ nú Jezu. È ka ɖi nǔ nú Jezu ɔ́, nǔ e Jezu ɖɔ é ɔ́, è nɔ cyán ɖ'é mɛ. Élɔ́ ɔ́, nyɛ ná bló, élɔ́ ɔ́ ná bló ǎ, élɔ́ ɔ́ ná bló, élɔ́ ɔ́ ná bló ǎ. Se donner soi-même au Seigneur dont on parle ne se limite pas seulement au fait qu'on croit en Jésus, qu'on a reçu le Seigneur Jésus dans sa vie. Il y a certaines personnes qui reçoivent le Seigneur Jésus dans leur vie, mais ils choisissent d'obéir ou bien de désobéir à certaines paroles. C'est ce qui les arrange là, c'est ça ils sélectionnent dans la parole de Dieu pour obéir. Ce qui ne les arrange pas, ils disent qu'ils ne peuvent pas obéir à cette parole. Non, c'est pas ça. Énɛ́ ɔ́ nyí mɛɖée sɔ́ jó nú Mawu ǎ. Ça là, ce n'est pas se donner à Dieu ça. Nú mǐ sɔ́ mǐɖée sɔ́ jó nú Mawu ɔ́, mǐ ko nyí Mawu, mǐ húzú Mawu bɔ xó fó wɛ ǎ. Cela ne veut pas dire que lorsque nous donnons à Dieu, nous sommes déjà des bons dieux sans confession. Non, c'est pas ça. Amɔ̌ ényí ɖɔ mǐ ɖo yiyi wɛ bónú mǐ mɔ ɖɔ lé á fí élɔ́ ɔ́, mǐ ko húzú nǔdídá yɔ̌yɔ́ ɖo fí élɔ́ ǎ mɛ, akpáxwé élɔ́ ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ ǎ mɛ ɔ́, mǐ ɖó ná cí te bó ná yá wǔ lɛ́ énɛ́ ɔ́ sín bléwún bó ná lɛ́ bó ná ɖyɔ́ mǐɖée. Mais au cours de notre marche chrétienne, lorsque nous voyons que ah, il y a un pan de notre vie et nous ne sommes pas encore une nouvelle créature là, on doit se ressaisir, s'humilier, aller devant le Seigneur. Il va nous purifier, nous allons continuer la marche chrétienne. Hǔn ényí ɖɔ nǔ cí mɔ̌ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖó ninɔmɛ mɔ̌kɔtɔn. Ényí ɖɔ mǐ ɖó ná ɖó ninɔmɛ ɖɔ lé ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, Jezu jló ná ɖyɔ́ mǐ bɔ mǐ ɖó ná wa azɔ̌ dó kpɔ́ xá Jezu bɔ é ná mɔ tɛn ɖyɔ́ mǐ. É wɛ nyí mǐɖée sɔ́ zé jó nú Mawu. On doit avoir à l'esprit que chaque fois, chaque jour, à chaque moment, le Seigneur Jésus va nous transformer et nous allons œuvrer avec lui. C'est ça, se donner soi-même à Dieu. Bɔ dǐn ɔ́, xó énɛ́ gúdo ɔ́, mɛsɛ́dó ɖɔ énɛ́ gúdo ɔ́, yě sɔ́ yěɖée sɔ́ dó mǐ lɔmɔ̌ sín kanta. Et après ça, l'apôtre a dit, ah, après s'être donnés à Dieu, ils se sont donnés à nous. Bɔ fí énɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé è zé yěɖée sɔ́ jó nú agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ lé nǔ e agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɖiɖɔ wɛ ɔ́, yě se. Cela veut dire quoi? Ils se sont donnés aux dirigeants de l'église, ça veut dire que les fidèles ont obéi à ce que disent les dirigeants. Nǔ e kplɔ́n mɛ wɛ yě ɖe ɔ́, yě ɖótó. Ce que les responsables d'église sont en train d'enseigner, ces chrétiens, ces fidèles écoutent. È ká ɖótó kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, yě bló ɖ'é jí. Non seulement ils ont écouté, mais ils ont appliqué cela. Tito e è zé ɖ'ayǐ bó ɖɔ è nǎ bló nǔ lě bó ná bló nǔ lě bó ná bló nǔ lě ɔ́, yě xwedó tito mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. L'ordre qui est établi pour faire telle ou telle chose, ces chrétiens ont suivi cet ordre. È ka ɖo tito ɖé mɛ ɔ́, fɔngbe wɛ è nɔ dó bó nɔ ɖɔ è nɔ kpɔ́ wa abǒ ɖé ɔ́, è nɔ sa gbe tɔn dó kpɔ́ wɛ. Ɖɔ è ɖo tito ɖé mɛ ɔ́, lě e tito ɔ́ ná yi gbɔn ɔ́, bɔ è to bó zé ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ xwedó wɛ. È ma já xwedó ǎ, è nɔ gosín mɛ. Lorsque vous êtes dans une assemblée, les lignes directives qui sont tracées pour suivre ces lignes et marcher conformément à ces lignes-là, on suit ça. Ou bien on quitte l'assemblée. Wɛ blá bɔ mɛ gěgé tíin bó nɔ nɔ agun mɛ bɔ nǔ e agun ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́, é gbɔn fí ɔ́, é nɔ tɔ́n gbɔn dě. Nǔ e agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɖiɖɔ wɛ é gbɔn dě ɔ́, é nɔ tɔ́n gbɔn dě, bɔ nǔɖé jló mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, mɛ ɔ́ nɔ ɖo gedu tɔn da wɛ bó nɔ ɖo yiyi wɛ. C'est dommage qu'il y a des chrétiens qui sont dans des assemblées et ce que disent l'assemblée ou bien ce que disent les dirigeants là, quand ça entre par l'oreille gauche, ça sort par l'oreille droite et chacun se lève, il fait ce qu'il veut. Nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɛɖée jí kpíkpé, la responsabilité. Nǔ e yovo nɔ ylɔ́ responsabilité ɔ́ ɖɔ lé être responsable, mi zé gbe o ɖé mɛ bó ɖɔ lě e mi na wa nǔ gbɔn ɖi ɔ́ wɛ ɖɔ. Nú è ɖɔ nǔɖé bónú un ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ, un hɛn ná kanbyɔ́ bó ná ɖɔ a éo, élɔ́ un mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ, bɔ è na tínmɛ. Lorsque nous avons la responsabilité, nous prenons la responsabilité d'obéir, ça veut dire que quand ils disent quelque chose et je n'ai pas compris là, je me rapproche d'eux pour avoir éclaircissement. Bónú nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ é ma jɛ ce jí ǎ ɔ́, un ka ná xwedó yě ɖó un ɖo yě mɛ wútu. Ɖó nǔ tɛ́ wútu? Nú nǔ e è ɖɔ ma ko gbán bó ko zɛ sín Mawu xó ɔ́ sín ali jí ǎ ɔ́, un ná xwedó yě ɖó un ɖo fínɛ́. Un ɖɔ mǐ xwe yi gbe Tɔli bɔ mǐ ka hɛn ɔ́ mǐ ná lɛ́ vɔ́ yi Xɔgbónu. Din ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ lé Tɔli wɛ mǐ ná yi jɛ nukɔn. Nyɛ ka mɔ ɖɔ éeǒ, mǐ yi Xɔgbónu jɛ nukɔn ɔ́ é ná nyɔ́. Mǐ yi Xɔgbónu o, mǐ yi Tɔli o, mǐ tɔ́n sí. É mɔ̌, un bó xwedó yě bó mǐ tó Tɔli ɔ́ hwɛ̌ bó. Nú mǐ yi dɔ̌n bónú ɖɔ lé nǔ e un ɖɔ wɛ, yě mɔ ɖ'é jí ɖɔ lé nyɛ wɛ, nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ wɛ sɔgbe ɔ́, éɖésúnɔ ma ná mɔ ɖɔ lé nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ wɛ sɔgbe a? Lorsque nous sommes dans une assemblée et il est décidé que les dirigeants décident de faire quelque chose et ensemble la majorité a accepté et nous n'approuvons pas, c'est pas de notre goût, nous allons obéir à ça. Pourquoi? Parce que nous sommes parmi eux. On suppose qu'un instant, les dirigeants disent, bon, on ira à Tori, mais après ça, on ira à Porto-Novo. Et que moi, je pense que non. Personnellement, là, ce serait mieux qu'on aille à Porto-Novo d'abord avant d'aller à Tori. Je vais d'abord les suivre et on ira à Tori. Lorsque nous irons à Tori, et l'argument que j'ai avancé là, ils vont trouver ça pertinent. Là, ils vont comprendre que ah, c'est le type-là, le frère-là qui avait raison, c'est la sœur-là qui avait raison. Hǔn gǔfɔ́n ɖo mɛ jí ɔ́, é nyí nǔ bɔ é nyɔ́ ɖo agun mɛ ǎ. Gǔfɔ́n ɖo agun mɛ, alǒ è ma tlɛ fɔ́n gǔ ǎ bó ɖɔ hǔn, bɔ nǔ e è ɖɔ è nǐ bló ɔ́, é ɖɔ éo, mí lɛ́ɛ mí kún ná bló, nyɛ ɔ́, nyɛ jló ná bló ǎ. É nyɔ́ ǎ. Donc la rébellion dans l'église, ce n'est pas bon. Même si on ne se rebelle pas comme ça, violemment, et on commence par murmurer, ou bien on prend l'engagement interne de ne pas respecter, ou bien de ne pas faire ce qui est dit là, c'est pas bon. Énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́, mǐ ɖó ná zé mǐɖée dó agun kanta. Mɛ e Mawu nɔ jló ná dó nú gbɛzán tɔn ɔ́, Mawu ná mɔ ɖɔ é zé éɖée dó agun kanta. É nyí ɖɔ ɖě è jɛ akwɛ́ ná ɖó gbé wɛ ɖó ná wá agun mɛ un ɖɔ ǎ mɛ, ɖó gbɛtɔ́ gěgé tíin bó nɔ wá agun mɛ ǎ bó ɖó akwɛ́ yětɔn, nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ nɛ́ ǎ. Amɔ̌ ɖo dǐdónú mɛ ɔ́, mɛ gěgé akwɛ́ sín akanta jɛ́n è nɔ mɔ ɖó. Éo, akwɛ́ wɛ ǎ. Amɔ̌ é ɖó ná zé éɖée dó agun kanta. Tínmɛ tɔn nyí ɖɔ lé kplé ɖě e nyí agun tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖó ná wá kplé lɛ́ɛ. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ ka wɛ ǎ, nǔ e agun ɖɔ è nǎ bló ɔ́, é ɖó ná xo kan tɔn bɔ è nǎ bló, é ɖó ná zé gbɛzán tɔn dó sá vɔ̌ dó nǔ énɛ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sín taví. Nous devons nous mettre au service de l'Église. Nous devons nous mettre au service de l'Église. Celui-là que Dieu va bénir, il se met au service de l'assemblée. Je ne prêche pas, hein, la venue dans les églises pour être riche. Parce qu'il y a certaines personnes qui pensent que quand on parle de bénédiction, là, la bénédiction se limite seulement à l'argent, au matériel. Non, je ne dis pas ça. Mais nous devons nous mettre au service de l'Église. Quand l'Église dit de faire quelque chose, on doit nous voir au cours des réunions, au cours des rencontres, bien des travaux. On doit nous voir. É ɖokpó é tíin bɔ é ɖó akwɛ́ kpɛɖé, bɔ ényí ɖɔ cyɔ́ kú mɛ ɖé, é ɖo gbɛ̌ lɛ́ɛ mɛ, é nyí agun mɛ wɛ ǎ, é ɖo gbɛ̌ lɛ́ɛ mɛ kpɔ́ gěgé, bɔ cyɔ́ kú mɛ ɖé ɖo gbɛ̌ mɛ ɔ́, é nɔ zé caki 20, caki 30, mɔ̌ lɛ́ sɛ́ dó. É nɔ yi, éɖésúnɔ nɔ yi ǎ, é nɔ zé caki 10, caki 20, caki 30, mɔ̌ lɛ́ sɛ́ dó, amɔ̌ akwɛ́ tɔn nɔ yi wɛ hweɖěnu. Il y a un homme très riche, c'est pas un chrétien, hein, il est dans le monde et il est dans beaucoup de clubs. Et quand les gens ont des décès, quand les gens ont perdu des parents ou bien des intimes, il envoie seulement l'argent. Lui-même, il n'y va pas. Il envoie 10 000, 20 000, il n'y va pas, mais son argent participe toujours aux funérailles. Mǐ ma fínɛ́ ká bɔ tɔ́ éɖésúnɔ tɔn wá kú a? Un tel là, quand lui-même, il a perdu son papa. Tiens. Ɖée tɔ́ ɔ́ kú é ɔ́, akwɛ́ así tɔn sín. Bon, il a l'argent. É dó gedo bó yí bâche mɔ̌ ká mɛ gomɛ bó ɖa nǔ. Il a pris des bâches, pas possible. On a préparé des repas. Bɔ mɛ ɖi zán gbe ɔ́ sú. Et le jour d'enterrement est venu. É kpɔ́n Momo tɔn lě ɔ́, akwɛ́ wá, akwɛ́ wá, akwɛ́ wá. Il consulte son compte Momo, là, il voit que les gens lui envoient de l'argent seulement. 10 000, 20 000, 30 000. Ça pleuvait seulement sur son compte. Nǔɖuɖu káká vɔ jí fínɛ́ jɛ jí. Et la nourriture, il y en a en abondance. Mɛ kwín atɔ́ɔ́n ɖé, mɛ kwín ɛnɛ ɖé wɛ wá. Ce n'est que quelques quatre ou cinq personnes qui étaient venues à la réception. Hǔn mi mɔ xó ɔ́. É nyí ɖɔ akwɛ́ mǐtɔn kɛ́ɖɛ́ ba wɛ Mawu ɖe ǎ, Mawu ɖo mǐ ɖésúnɔ ɖésúnɔ ba wɛ, mǐ ɖésúnɔ ɖó ná ɖó mimǎ ɖo lɛ̌ mɛ. Donc Dieu ne veut pas seulement notre argent, nous-mêmes là, nous-mêmes en tant qu'individus là, nous-mêmes, on doit participer aux œuvres de Dieu. Ce n'est pas seulement notre argent qui va participer. Nǔ e Mawu lɛ́ zé dó gbɛzán mǐtɔn mɛ bɔ é nyí nǔníná gbigbɔmɛ tɔn ɔ́, mǐ ɖó ná zé bǐ xwí sɔ́ dó agun kanta. Et les dons que Dieu a mis en nous, ce sont des dons spirituels, que les talents que Dieu nous a donnés là, on doit mettre ces talents-là, ces dons-là, au service de l'église. Je précise, 100% des dons là. Bǐ xwí, é ná kpo ɖě ǎ. Voilà. Bɔ nǔ énɛ́ gɔ́, nǔ e mǐ ɖó ná bló ɖo nǔ ɖěvo ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ɖo mɛɖée zé jó nú Mawu sín ali nu ɔ́, mǐ ɖó ná ná é hwe bǐ ɔ́, nǔ e mǐ ɖó ɔ́, mǐ ɖó ná ná é hwe bǐ ɔ́, mǎ ɖó wǒ tɔn. Et dans le cadre de se donner à Dieu soi-même, nos biens matériels et financiers, ce que nous avons, tout ce que nous avons là, on doit donner la dixième partie à Dieu. Au moins la dixième partie. Donc ça peut dépasser. Nú è ɖɔ mɔ̌, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ kún ɖɔ dǐmu xó ɖé ó, nǔɖuɖu we wɛ nyí énɛ́ bɔ è nɔ bló. Et quand on dit ça, il y a certains qui disent que non, le Nouveau Testament ne parle pas de dîme, que c'est une manière pour les pasteurs de manger. Nǔgbó wɛ, pasteurs lɛ́ɛ lɔ ɖó adɔgo, yě ná ɖu nǔ. C'est vrai, les pasteurs ont de ventre, ils ont faim, ils doivent manger. Yě ná ɖu nǔ nǔgbó. Mi ɖésúnɔ ɖo bibà wɛ, mi ná dǐmu má ɖu nǔ, adɔgo ce ní kló. Nɔ ɖɔ mɔ̌ fí tɛ. Donnez la dîme, je vais manger, mon ventre sera gros. Ou bien, je dis ça toujours. Alors, je mérite pas un gros ventre? Je mérite un gros ventre. Donc, mi ná, ou bien, quand on va donc vous dire, non, t'as pas dit. Voilà. Hǔn mi ná. Donc, donnez. Amɔ̌ énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Mais c'est pas ça seul. Nǔ e wú é wɛ nyí ɖɔ lé, Mawu ɔ́ é zé azɔ̌ e nyí étɔn ɔ́, bó sɔ́ tɛ́ dó kwɛ́ wú. Nú è ma mɔ kwɛ́ ǎ, è sixú wa Mawu sín azɔ̌ ɔ́ ǎ. Dieu a lié le ministère à l'argent. Sans l'argent, il serait difficile de faire l'œuvre de Dieu. Bɔ nú din ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ka mɛ, bon, mǎ ɖó wǒ jɛ́n mǐ ná ná? Mi tɛ má ná mǎ ɖó, mi tɛ zé kwɛ́ nɛ́ jó, mǐ ná ná ɖo akpɔ akpɛ jɛ́n mǐ ná ná. Et les gens vont se dire, bon, est-ce que c'est forcément la dîme qu'on va donner, hein? Si on donne la moitié de Non, les 5%. Les 5%, au lieu de donner 10%, si on donnait 5%, là, ça va déjà. Éǒ, nǔ e zɔ́n bɔ é má va ǎ ɔ́ ɖíe. Nǔ e zɔ́n bɔ é má nyɔ́ ǎ ɔ́ ɖíe. Non, voilà pourquoi c'est pas bon. Mǐ mɔ Mawu ɖésúnɔ bló gbɔn ɖě ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ, bɔ é hwe bǐ ɔ́, mǎ ɖó wǒ wɛ mɛ lɛ́ɛ ná. Nous avons vu comment Dieu a opéré avec son peuple dans l'Ancien Testament. Et nous avons vu que le plus petit montant là, la plus petite portion là, c'est la dixième partie, c'est les 10%. Même nú è xo nǔ e nɔ ná lɛ́ɛ bǐ kplé kplé, nǔníná ɖě ɖɔ nǔ e nɔ ná lɛ́ɛ bǐ kpé ɔ́, è xo bǐ kplé ɔ́, é bló ɖo kpɔ́n 4 jí ɔ́, è ná dɔ̌la 6 flán 3, 33%. Voilà. Donc, sinon, si on regroupe dîmes, offrandes, les différentes offrandes, les différents dîmes et offrandes que les enfants d'Israël donnaient dans l'Ancien Testament, si on regroupe tout là, c'est 33% de leurs revenus, hein. Ce n'est pas 10%, hein. Hǔn nú ɖɔ mǐ ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ mɛ, mǐ ɖɔ bó ná é hwe bǐ ɔ́, mǎ ɖó wǒ ɔ́, mǐ ko ɖɔ xó ɖě yi do ǎ. Donc, dans le Nouveau Testament, lorsque nous sommes dans le Nouveau Testament, nous disons, maintenant, toi, tu donnes les 10% de tes revenus, on n'a encore rien dit de mal. Un sɔ́ akwɛ́ ɖé nɔ mǐ zé dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, akwɛ́ mǐ mɔ ɖo sín azǎn 22 ɖíe ɔ́ káká wá égbé ɔ́, un xo yě bǐ dó mɔtaglomɛɖasínánɔ mɛ sɔ. Nǔ e mǐ mɔ é ɔ́, un sixú hun nu bó ɖɔ fí ǎ. J'ai introduit les différents montants, les différentes recettes du 31 décembre 2023 jusqu'au dimanche passé. J'ai introduit ces montants-là dans l'ordinateur. Ce que j'ai trouvé, le total que j'ai trouvé là, c'est même pas bon à dire ici. Ɖó é wó kpé bónú mǐ ná sú axɔ́ mawuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ hwɛ̌ có mǐ ná wá ɖɔ ɖɔ mǐ wá ja nǔ e kpo ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ bló gbé ǎ. Parce que ça n'atteint même pas le montant des primes de déplacement des serviteurs de Dieu avant même qu'on ne parle des travaux de l'église. Hǔn mǐ ɖó ná sɔ́ mǐɖée bǐ sɔ́ jó nú Mawu. Donc nous devons nous donner tout entier à Dieu. Bɔ énɛ́ gúdo ɔ́, nǔ e nyí azɔ̌ mǐtɔn bó nyí nǔníná sín azɔ̌ mǐtɔn ɔ́, mǐ ɖó ná yí gbe ná ɖɔ mǐ ɖó ná ná. Et après ça, notre devoir, notre responsabilité de donner là, on doit obéir à ça et donner. Étɛ́wútu? Pourquoi ? Ɖó Mawu xó ɔ́ ɖɔ lé, mɛ ɖokpó ɖokpó ní sɔ́ ɖ'ayǐ, mɛ ɖokpó ɖokpó. 1 Corinthiens 16 verset 2. Parce que la parole de Dieu a dit que chacun mette à part ce qu'il veut donner. É ɖɔ dɔkunnɔ lɛ́ɛ ní sɔ́ ɖ'ayǐ ǎ. Il n'a pas dit que les riches mettent à part ce qu'ils vont donner. É ɖɔ nǔtɔ́tɔ́ lɛ́ɛ ní sɔ́ ɖ'ayǐ ǎ. Il n'a pas dit que les couturiers mettent à part ce qu'ils vont donner. É ɖɔ mɛ lělě lɛ́ɛ ní sɔ́, é ɖɔ mɛ bǐ, mɛ ɖokpó ɖokpó. Il a dit que chacun. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná zé ɖě ɖě ma ɖɔ azɔ̌ ce wɛ nyí ɖɔ ná ná. Donc, chacun d'entre nous, nous devons prendre l'engagement. On doit faire le choix et dire : c'est mon devoir de donner à Dieu. Hwenu e mǐ yi convention ɔ́, è ɖɔ lé ná xɔ mɔ̌to nú président mǐtɔn. Lors de la convention passée, il a été décidé qu'on paye un véhicule au président de l'Union des Églises Baptistes. Bɔ è dɔn wěma, è dɔn gbɔn fí bǐ bɔ mɛ bǐ kpí mɔ ɖɔ lé mɔ̌to élɔ́ wɛ mǐ jló ná xɔ. Et on a montré l'affiche sur laquelle il y a la photo véhicule. Tout le monde a vu. É mǐ dɛ mǐ ɖo dɔn, mǐ ɖɔ nyɛ kpó así kpó, mǐ ɖɔ mǐ wá ná nabí lě, mǐ wá ɖɔ mǐ ná ná kpó, mǐ ɖɔ nabí lě wɛ mǐ wá ná. Ma femme et moi, on a décidé de donner un montant. Mǐ ɖo fínɛ́ kpowun ɔ́, mɛ ɖé ná kpɔ́n 8 vǐ mǐtɔn Sɛgánmɛ. On est là et quelqu'un est venu donner 200 francs à notre fille Sègamè. É sɔ́ kwɛ́ wá nú mǐ ɖɔ lé mi ɖésúnɔ mi ɖo 2000 jɔ wɛ bó ná ná ɖó pasteur sín mɔ̌to xixɔ ɔ́ sín ali mɛ. Sègamè nous a amené les 200 francs pour dire qu'elle aussi, elle veut contribuer à l'achat du véhicule du président de l'Union, qu'elle veut cotiser 2000. É mɔ kpɔ́n 12 din. Elle a déjà trouvé 300 francs. Nǔgbó wɛ bɔ un tuun ɖɔ é kún tuun kwɛ́ nabí e nyí 2000 ɔ́, un tuun. Je sais qu'elle ne connaît pas le montant qu'on appelle 2000. Amɔ̌ ényí ɖɔ nyi mǐ ɖě ja mǐtɔn ɔ́ ná sɛ́ dó gbé bó nɔ lé étɔn ɔ́ nabí ɖě wú wɛ é kpé ɔ́, mǐ ná sɛ́ mǐtɔn ɔ́ dó, bó ná sɛ́ é ɖésúnɔ tɔn ɔ́ dó dó nyǐkɔ tɔn mɛ. Mais le jour où nous allons vouloir envoyer notre montant pour l'achat de véhicule du président de l'Union, nous allons envoyer aussi le montant qu'elle aurait cotisé ce jour-là sur son nom. C'est sur son compte qu'on va envoyer ça. Nú gbɛtɔ́ kó bá hwi gbɔjɛ́ wɛ lě, bɔ ɖo awe nɔ jɛ alɔ tɔn mɛ ɔ́, é ɖó hǔdó bó ná sɔ́ akpá ɖé ɖ'ayǐ. Lorsque nous avons le souffle de vie en nous, et le plus petit montant tombe dans notre main, on doit réserver une partie pour le Seigneur. Nǔ atɔngɔ́ ɖě mǐ ɖɔ, mǐ ɖɔ lé, è ɖó ná zé ɖ'ayǐ, è ɖó ná sɔ́ dó vo, è ɖó ná sɔ́ dó kɛ́n, bó ná tuun élɔ́ ɔ́, un jló ná sɔ́ yi jó ɖo gbe lě gbe. É nyí ɖɔ è wá kpɔ́n bó ná dó alɔ akpo ɖɔ nǔ ɖé ka fí ǎ nɛ́. Mɔ̌ wɛ. Troisième chose, on a dit, il faut mettre à part, avant même le jour du culte là, il faut mettre à part ce que tu voudrais donner au Seigneur. C'est pas le jour du culte, à l'heure des offrandes, qu'on met la main dans la poche, on dit : bon, est-ce qu'il y a quelque chose ici maintenant ? Il n'y a rien ici, hein. Non. É lo mɔ̌ bló wɛ nyɔ́ ǎ, ɖó gbɛtɔ́ gěgé nɔ ɖɔ lé: Éo Mawu, nú un ko wá ɖó sukpɔ́, ná ná we. Voici ce que certaines personnes disent : Oh Seigneur, lorsque j'aurai en abondance, je viendrai te donner. Nú un ko ɖó b'ɛ́ wá sukpɔ́ ɔ́, ná ná we. Lorsque j'aurai l'argent en abondance là, le bien matériel, lorsque j'aurai en abondance là, je vais venir te donner, Dieu. Nú a ma ná ɖě a ɖó kpɛví ɔ́ ǎ ɔ́, ɖě a wá sú ɔ́ wɛ a ná ná ǎ mɛ. Au moment où tu as un petit montant, s'il t'est difficile de donner à Dieu, ce n'est pas quand tu auras un gros montant que tu vas penser au Seigneur. Mawu ɔ́ ɖésúnɔ ko nɔ kpé nukún dó mɛ e nɔ ná lɛ́ɛ ɔ́, Mawu nɔ kpé nukún dó yě wú, bɔ nǔ e sín hǔdó yě ɖó lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ko nɔ zé nú yě. Et Dieu même prend soin de ceux qui donnent dans sa maison, et ce dont ils ont besoin, le Seigneur le leur accorde. Un ko ɖɔ xó e ɖɔ gbé un ja din, un ko ɖɔ ɖo mercredi ɖě wá yi ɔ́. Le témoignage que je vais donner, je l'ai déjà donné le mercredi passé. Mǐ ɖo xwe yɔ̌yɔ́ mɛ ná byɔ́ wɛ ɔ́, kwɛ́ ɖé ɖo fínɛ́ bó nyí dɔ̌la 50, bɔ xɔ́ntɔn ce ɖokpó alǒ gǎn ce ɖokpó ná mì, ɖó un wa azɔ̌ ɖé xá ɛ bɔ é víví n'i bɔ é ná mì, bɔ un ɖɔ un kún ɖo kwɛ́ énɛ́ ná cɛ wɛ ó. À la veille du nouvel an, c'est un patron qui m'a donné un montant de 50 dollars. C'était là, j'ai travaillé pour lui et il m'a envoyé ça. J'ai dit, je ne veux pas monnayer cet argent-là, les 50 dollars, je ne vais pas les monnayer. Non, non, il me l'a donné, je l'ai vu. On était Ah, ok. Oui, ok. Il m'a remis ça comme ça. Ah, non, mais c'est John Wayne. Bɔ mǐ ko ɖo fínɛ́ bó bló semaine we có mǐ ɖu xwe. Bɔ mǐ ɖɔ mǐ kún kwɛ́ énɛ́ ná cɛ ó. Deux semaines avant les fêtes de fin d'année. Ɖó dandan mɛ ɔ́, alǔunsun ɔ́, é nɔ ɖiga dín. Pourquoi on a décidé de ne pas toucher à ce montant ? Parce que le mois de janvier est très long. Bɔ é yá jɛ hwe énɛ́ ná jɛ, bɔ un ɖɔ lě un ma ka mɔ jɔkwíkwí ɔ́ ǎ, azɔ̌ wiwa ce ɔ́ nɔ vɛ́ wǔ. Nú un kpɔ́n lě ɔ́, un ná cɛ bó ná mɔ tɛn xɔ jɔkwíkwí ɔ́ kplé bó ná zán. Et à un moment donné, si je manque de connexion, là, moi, je suis bloqué dans mes travaux. Donc, j'ai réservé ça là, les 50 dollars là, au cas où je serai en rupture de connexion, je vais monnayer les 50 dollars et rétablir ma connexion. Cóbónú xwe ɔ́ ká ná wá ɔ́, YC sín mɛ lɛ́ ko wá mɔ mì bó ɖɔ lě: nɔví ɔ́, a ma ná wá gɔ́ alɔ nú mǐ bónú mǐ ní ba kwɛ́ kpɛɖé ɖo gbe e gbe mǐ ná bló concert mǐtɔn é, ɖo azǎn tántɔn ɖíe yi wɛ nɛ́. Avant la fin de l'année, le groupe YC est venu me voir pour solliciter mon aide afin de les aider pour la mobilisation des ressources financières, la mobilisation d'argent lors de leur concert. Ils ont fait un concert le dimanche passé. Un tuun lě káká có hwe énɛ́ ná su ɔ́, akwɛ́ ná ko wá, bɔ un ná ko mɔ akwɛ́ bó ná mɔ tɛn bó dó ná, ɖó nyɛ ɖésúnɔ bese ma ya wa mɛ kan kun va nyɛ wɛ ɖo kwɛ́ ná xo kplé wɛ, nyɛ sú ma ná ɖě ǎ. Et moi, je savais que, bon, à cette date-là où ils vont organiser le concert, c'est sûr que j'aurai déjà d'argent et je vais participer aussi. Parce que c'est moi qui vais mobiliser l'argent. Il faut que moi-même, je donne. Kwɛ́ wá ǎ. Ce que j'espérais n'est plus venu. Un kpɔ́n jǐ bó kpɔ́n dodomɛ ɔ́, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn? Et j'ai dit, bon, maintenant, que faire ? Un ja lɛ́ cɛ kwɛ́ lɛ́ bó mɔ fí e un ná cɛ ɖe ǎ. Et je vais monnayer les 50 dollars là. Je n'ai même pas vu là où je vais monnayer ça. É jɛ síbígbe gbadanu bɔ un ɖɔ nú asi ce ɖɔ concert ɔ́, mǐ ná gbɔ ná dɔ̌la 50 ɔ́, mǐ ná gbɔ ná. Et le samedi, la veille du concert de YC, j'ai dit à ma femme, bon, on va prendre les 50 dollars là, on ira donner à YC. Un ka tuun ganjí ɖɔ lě ayǐ hɔ́n ca lě ɔ́, jɔkwíkwí ɔ́ ná vɔ. Et je savais très bien que le dimanche là, ou bien le lundi, la connexion va finir. Dǐn ɔ́, nɛ̌ un ná bló gbɔn? Comment renouveler la connexion Internet ? Nǔgbó ɔ́, sɔ mi dɔn, un sɔ́ kwɛ́ ɔ́ jó nǔgbó, bɔ ayǐ hɔ́n káká jɛ gan 11 ɔ́. Et le dimanche, lors du concert, j'ai donné effectivement les 50 dollars. Et le lundi, vers 11 heures, la connexion est terminée. Kwɛ́ ɖě ká sɔ́ ɖo así ce fí ɖěvo ǎ. Et je n'ai plus autre sou ailleurs. Un kpɔ́n jǐ bó kpɔ́n do, nɛ̌ un ka ná bló? Que vais-je faire ? Un gbɔ ɖɔ nǔ, un lin tamɛ káká káká bɔ é xo gan 4 mɔ̌hun. J'ai réfléchi jusqu'à 16 heures. Bɔ un ɖɔ má wlán dó Facebook jí ɖɔ lě un ɖo azɔ̌ wa wɛ bɔ connexion ce vɔ. Un ɖo mɛ atɔ́ɔ́n ba wɛ bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó, mɛ e ná jó cakí 5, cakí 5, bɔ un ná mɔ tɛn bó dó mɔ connexion. Et il m'est venu à l'esprit d'écrire quelque chose sur Facebook pour dire : je suis en train de travailler, ma connexion est terminée et que je cherche des personnes de bonne volonté, cinq, pour me donner chacun 5000 pour rétablir ma connexion. Un wlán ɔ́, káká có é ná bló cɛ́jú 45, mɛ ɖokpó ɖɔ: ah bishop, vraiment, azɔ̌ e a nɔ wa kan jí fí ɔ́, éɔ́ un ná gɔ́ alɔ ná, bɔ é zé cakí 5 sɛ́ dó. Après avoir envoyé le message, 45 minutes après, quelqu'un m'appelle pour dire : ah, et chef, le travail que tu fais sur l'internet là, c'est un gros boulot. Je participe, je donne 5000. Mɛ énɛ́ vo. Et la personne a envoyé en même temps. Mɛ ne vo eya nyɛ kpo mi tɛ nɔ se mi ɖé sín gbe lɔ ǎ, é nɔ kpɔn mɔ sɛ cakɛ atɔ́ɔ́n dó. Il y a un autre qui m'a envoyé 5000. Lui et moi, on ne s'entend même pas sur la toile. Il m'a envoyé aussi 5000. Bon, mɛ ne vo nɔ flé bo ɖɔ lé, o, e jí wɛ nɔ xɔ jɔkpikpi ɔ dó, nyɛ ni sɛ́ dó émí. Il y a une troisième personne qui m'a appelé pour dire le numéro, les références à base desquelles tu achètes la connexion internet là, envoie-moi ces références. Bɔ un sɛ́ dó e. Et je lui ai envoyé les références. Kpakpɔn, é yi xɔ connexion 25 000 nɔ, é xɔ dó nǔ ɔ jí sɔ ɔ kpo. Et lui, il m'a acheté la connexion 25 000 là sur mon appareil. Hǔn ayihɔn énɛ́ ɔ́, un mɔ akwɛ́ nabí, 30 000, 35 600, cakɛ gban atɔ́ɔ́n adadé. Donc, kɔn énɛ́. Ce lundi-là, j'ai trouvé 35 600. Un ɖó nukún wɛ ǎ. Je ne l'espérais pas. Nyɛ dó akwɛ́ dó akpo yědɛɛ tɔn mɛ wɛ a? Est-ce que j'ai mis l'argent dans la poche des gens là-bas? Nú mǐ jó Mawu dó ɔ́, Mawu zán mǐ ɔ́, Mawu nɔ lɛ́ vɔ́. Si nous laissons Dieu, Dieu nous utilise là, Dieu nous bénit encore en retour. Hǔn nǔ gǔdógbó tɔn wɛ nɔ li. Azɔ ɖě Mawu ná mǐ akwɛ́ gbɔn ɔ́, mɔ̌ wɛ mǐ ná ná gbɔn. Notre niveau d'offrande doit évoluer avec notre prospérité. Bon, nǔgbéwán ɖě un jló ná nyi sɛ́ dó mi ɔ́ ɖíe. Voici le défi. Gbéwán atɔn wɛ. Trois défis. Nukɔntɔn ɔ́, mi wlí bó nú kplé lɛ́ɛ bó nɔ wá. Mawu ba ɖɔ mǐ ní ná ganmɛ mǐtɔn, ganmɛ ɔ́ sín mǎ ɖó wǒ ɔ́, Mawu ba ɖɔ mǐ ná. Ganmɛ mǐtɔn ɔ́, mǐ ɖó ná ná. Venons régulièrement aux assemblées de la semaine. Dieu veut que nous lui donnions la dixième partie de notre temps. É nyí ɖɔ un mɔ ɖo fí ɖé bɔ è wlán lě wɛ ǎ mɛ, amɔ̌ hwenu ɔ́, ée Mawu nɔ ná mǐ é ɔ́, é ná bo tɛ nyí ganxixo 2 bɔ nǔ kpɛɖé ɖé jí ɔ́, mǐ ná zán ɖě bó ná kplɔ́n Mawuxó ná, mǐ ná zán ɖě bó ná xa Mawuxó nú mǐɖésúnɔ, mǐ ná zán ɖě bó ná mɔ tɛn dó sú ɖo gbigbɔ mɛ. C'est pas que j'ai vu écrit ça quelque part, hein, mais le temps que Dieu nous donne, les heures d'une journée que Dieu nous donne là, ne serait-ce que 2 heures 30 minutes, 2 heures quelques minutes là, on doit mettre ça au service de Dieu. Une partie pour lire la parole de Dieu, méditer, une partie de ce temps-là pour prier, une partie pour faire, pour venir réunion, pour venir aux réunions. Dandan wɛ é nyí. C'est obligatoire. Deuxième chose, étɛ́ Mawu sɔ́ d'así nú we, bɔ é nyí nǔníná, bɔ nɛ̌ zán gbɔn a ɖe? Étɛ́ wa a ɖe kpó nǔníná ɖě Mawu ná we ɔ́ kpó? A ɖó ná yá wǔ lin tamɛ ɖésú, bó ná yá wǔ jɛ nǔníná towe sɔ́ dó Mawu sín kan tají. Deuxième chose, quel don Dieu t'a donné, quel talent le Seigneur t'a donné et comment l'utilises-tu? Que fais-tu du talent que le Seigneur t'a donné? Tu dois réfléchir et commencer vite à mettre ce talent, ce don au service de son Église. Énɛ́ ɔ́, é wá yi ɔ́, mǎ ɖó wǒ ɔ́, mǐ ɖó ná ná, mǎ ɖó wǒ ɔ́, mǐ ɖó ná ná, mǎ ɖó wǒ ɔ́, mǐ ɖó ná ná. Après ça, on doit donner la dîme. Nous devons donner la dîme. Nous devons donner la dîme. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, yě se dîme lé xomɛ nɔ wlí yě, amɔ̌ xomɛ wlí jɛ́n ná wlí, mǐ ɖó ná ná. Il y en a, quand ils entendent dîme là, ils ont maux de ventre. Mais la dîme là, on doit donner ça. Ɖó é nyí ɖɔ è nǎ ná kpɔ́n bɔ mǐdɛɛ ná ɖu nǔ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, fí énɛ́ jɛ́n mǐ ná kpɔ́n bɔ nǔ e ɖo mǐ wú lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná blǒ. C'est pas que les dîmes vont servir seulement aux pasteurs, aux hommes de Dieu pour manger. Non. C'est dans les dîmes on va regarder pour faire ce que nous avons à faire dans notre église. Mi gbɔ bónú mǐ ní tunwun ɖɔ lé azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ mǐtɔn wɛ bɔ mǐ ná bló. Reconnaissons que ces œuvres-là sont de notre responsabilité. C'est nous qui devons accomplir ces œuvres. Mawu ní dó nǔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Que Dieu bénisse chacun de vous. Amɛn. Amen. Sedómɔgbɛ, Mawuxó flanségbe jí dó fɔngbe mɛ.